Eraban loko district alo Soroti, Stephen Olebe, ŋes ebala ebe elosi kwana Simon Opolon aswam kwape esisianakinan osomero lo Nabilatuk Senior Secondary School o district alo ko Nabilatuk. Kaisauni ŋesi abu edope otoma councillors ka, igwaikina abaluaŋin na ejai aswam na eraute district councillor, Ejakait Honorable Opolon Simon Peter, lo lem egwoikiti Tubur Town Council. Ŋesi etodu ekepud ajal aswam, anu naarai adum bo ŋesi ewaice lo ejanakin ituŋa anjo ikisila lo aswam. Ere bo ne ejok noi, naarai mam jo ipedori ijo edope etuŋanan, ejanakini Tubur Town Council, ijanakini bobo kapi mwalimu, so idum jo betiono. Ekansila lokanyet obwoikite Tubur Town Council, Simon Opolon, ŋes abu egirener keda luiyemuto. Jeje nometo nome chama jeno. Apolon eicoloŋ lokanyet loko district alo Soroti, Simon Peter Edoreku, ŋes ebala ebuni eyapesike awanyun ebe ituŋa luko Tubur Town Council edumunete ejanakine lo itekoro arai da emam ekansila kec, idaritere erioŋet luaseo aitodolikin nu ebala ekisil. Ijeni kere me kisil ecamakit jo ajeun kedi pelo kiyan lapugan. Naarai ejeun o council, oje bobo laije na twanian esi noi naarai ije elem epone erucokiro so anenoi itesoma apirian keni mwalimuni. Ilip ituŋa lo Tubur Town Council apain kede napaina, isok ape council lo Soroti, itei Tubur kapa dioboisit kere. Ije ekansila naberu Tino Rose, nigwoki Tubur ka Tubur Town Council. So ilip apain ŋa mucaka ŋina ajeut Tubur noi noi anagolokita abagat akwana ikonai natakanu. Ekansila lokanyet obwoikinite etem asuret o district alo ko Soroti, David Agwanyi, ŋes ebala ebe ejok noi lem aswam kede Honorable Opolon, konye eŋupa ŋun etojoka Lokasuban. Ido arai etuŋanan lo ipaperono, lo aminanara kedi councillors luce kere. Iso kapi councillors, ibuni atwaniar nesi noi, naarai arai lem etwan lo ejok, ido akoto ailip, cepaka arai itojoka Electoral Commission bejaun aburokin nes, koto ailip ituŋa lu o Tubur Town Council asekun bobo etuŋanan lo ece boe, do pirana, do cait adam, kata Ejakait Opolon Simon, lo mam ebuni erio council, konye ebuni amor nu ikamanar keda apol, kapa Soroti district kere anatar. Kanuka TV East, Abraham Elapu, ko district alo ko Soroti.